Betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Makwanya. Biokele. Ndimba de gatome nente la fana na yenia. Yenia. Dila ndimba de gatome nente la fana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be. Sélection. Victoire. Akwa tutukili, akwa tukwenda, akwa tukutuka ku Mbanza Kongo. Tululuka nwango, ku Mbanza Kongo. Nana shushu nanga, ku Mbanza Kongo. Yaya le vrai malien, ku Mbanza Kongo. Tala yo wayengo. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangu wawonsono wa Kongo dia Ntotela. Mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkung'eno, Maria Masamba. Ngizidi diaka mu lumbu kia unu vava, Kimvuka Kieto Kikongo Talk Show. Na YouTube tunena mwamu, na mwamu mpe Facebook tuna mwamu. Kansi o fulu tuvwandilanga, tubokelelanga kio vo vana nsanda. I dina vo unu kia lumingu, ngizidi diaka mpasi vo twiza twamokena mu ndinga eto ya Kikongo. Ndinga Kikongo kikilu i ndinga ntoma mwenanga kiese, yatoma vova, yatoma mokenena. I dina vo kwa yeno wonsono luta kutulanda mo mu lokole kiaki, iluvene kiambote kieno, ngemba Mfumu yakala yeno, ye lumingu tuyantikidi lwakala lwambote kwa yeno wonsono ye makanda meno mawonsono. I dina vo tubokasiana, bokela ngudi, bokela se, bokela nkaka, bokela mwana, bokela ntekolo, luiza twavwanda mpasi vo twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. Kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, i dina vo i Kikongo i ndinga eto. Ngizidi diaka o lumbu kia unu mpasi vo twiza diaka twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. Kansi uzeye ovo, vava Kimvuka Kieto, vava nsa nsanda, kikalanga mono mosi ko, tukalanga kaka ye nzenza, okwiza kutukingulanga, tumokena yani. Dina vo unu mpe ngina ye nzenza ame wa kafu-kafu, nzenza ompwena ngina yani, kansi omono kilenda kunsunzula ko, yani mosi osinga kudisunzula kwa ndonga wonsono ita kutulanda, mpasi vo bazaya nani ngina yani, vava mbela ame mokena yani, tunina yani mu nsinga, mpasi vo twasobana e ngindu, mpasi vo twakayana e ngindu muna ndinga zeto za Kikongo, muna kutusongela diaka o mama nkaka yeto katuzaidi ko, omono kizeye ko, yeno mpe luta kutulanda, ke luzaidi ko. Ovava, i vava tumokenenanga. I dina vo kwa yeno wonsono, Nkongo miawonsono mia Kongo dia Ntotela, wakala Nkongo wa Angola, Nkongo wa Kongo RDC, Nkongo wa Brazzaville, ovo Nkongo wa Gabão, yeno wonsono ilubokele, luiza lwatulanda, lukayananga mpe e salu kieto tupanganga mpasi vo twanata e ndinga eto ya Kikongo yenda okuntwala, twanwanina e kinkulu kieto, twanwanina e ndinga eto. I dina vo ngina kaka vava, yavana o mvovo kwa papa, mpasi yani mosi kadisunzula lwawa e nkumbu ani, mpasi vo twayantika e moko kieto. Kiambote kiaku papa, udisunzula, mvovo kwa nge wina. Kiambote, ntondele beni mu kumpana ntangu yayi, kadi nkwa luzolo kaka, evo nkwa luzolo kaka, azayanga vo awa tusidi yau ka, ka inuni nuni ko, me kimbuta. Mbote twavananga e ndinga wakana. Tomene zayakana muna budia luyalu, muna nkumbu ya Francisco Tunga Alberto. Kansi tukumbu amenanga muna menga ma mwana Nkongo i Tunga Makanda. Mvwilu muna kanda dia Kinianga Nzinga, evo Nianga Mbengi, ngutuki mwana ngana ne ntekolo kuna kanda dia Na Mpemba Vunda, e dia Vunda, e sala Vunda, mamonsono Vunda. Ye mvwi kuna kanda dia nkaka mpe dia Vunda. Ngutukidi kuna zunga kiki kwangu wau vo zunga kia Ndamba. Kansi muna nsi a nkulu, e Ndamba kunima ikwizila zunga kia ngani kia wandu, kia makosi a nsanda. E kuna mpe kwamwini kakala mbuta mosi ona wasisa e masivi va nza, wawutukidi muna zunga kina, i mbuta muntu Kindulu. Sia vo e mama wonsono kilendi mo swekwa ko. Nginanga kuna lumbu yasiswa, yovo twasiswa kwa mbuta zawaenda kwau, bonso aki mbuta muntu Mavwila Makama Ntambu, aki mbuta muntu Miki Antonio, aki mbuta muntu ayingi amene fwa, yovo avundidi kwau. Yo wenange moyo, na aki mbuta muntu Ndombele Vundu, aki mbuta muntu Fwaitoma, ni tuzivwidi va Lemba, aki mbuta muntu José Mata. Ankaka meso mavwidi va fwa, ankaka bo katatena mo diaka ko. Sia vo, e vava tutamwene mbebe ya saka, e yeto, na luzolo lweno luvenge lwatuendinga, e moto awidi ngwe mbuta, kadi kavena muntu vova diambu ko, avo kwasilwa dio ko. I sia vo, lwatoma kiuvula moto vove unu, e unu, moto awidingi kwa mbuta zeto. Tondele ingeta. Ingeta, tutondele, tufiaukidi muna toma kudisunzula. Nanga mpe nkangu awonsono uta kutulanda, batomene landa, bawidi e mpila udisunzulwidi, i dina vo tuvutwidi kikilu e funda dia matondo muna kututambula e mbokelo eto mpasi wiza mokena yo mono mwana ku Madia Masamba, wamokena yami mwa mu ndinga ya Kikongo, mfiaukidi kikilu, mvutwidi matondo mayingi. Wau twakota mu ntu a diambu ditunete vava vo, e diambu tuvovela unu, ngikakani a Kongo, yau yoyo muna kimputulukezo bavovele vo União Tradicional Kongo, ngikakani a kinkulu kia Kongo, ku Ngola. Mambu mama tuvovela o unu kiaki, i dina vo, Papa Tunga, utusasila e ngikakani a Kongo. Weyi, vo lenda kutusasila o mpasi o wantu batoma zaya nki i nsasa a nkutakani a yeto a Kongo. Vovo kwa nge wina. Eva nge, ndenda yantikila mu vova vo, vava tuwanga vo, ngikakani ya Kongo, yovo ngikani ya kinkulu kia Kongo, vava Nzambi twakalanga, e nza kayakala ko me, kansi tuyali Nzambi kakikadila, bosi kavanga zulu ye nza. Me mu mwanda twakadila. E vava kavenge nza, muna atu antete kakatula muna ntoto, una kafule mwanda, i ngeye ye mono Nkongo. Va vata dimosi tuyantikila vena Ndele. Ina vo Ndele divovilwanga vo, fulu kakiadiatanga nzenza ko, a Kongo kaka diatanga. Kavadiatanga mpe ankwa mavangu mambi ko. Ankwa mavangu mambote kaka. Ena kala ye nsadilu zambi, bonso mpandu, bonso kindoki. Ena wenda kuna vididi mvimba kumoneka ko. E Ndele yayi imonekene muna zunga tatu, zunga kia Zombo, zunga kia Ndamba, ye zunga kia Mbwenga. E yape zunga ena ye mbanza zau ye mavata mau, Kwilu Mfuta, Kikama Ntambu, Nsoso, ye kuna yana Mbwengazi, vo Mbwenga. E vana kati-kati vavena lwa lumbu lwa Ndele. Vava, e wantu katunganga zinzo ko. E wantu atete, Mfumu Mandala, ye kaka Nkumba Ngudi, Eva. E Nkumba Ngudi, Eva kakumba muntu ko. Songela, songela, vava Nzambi kavenge muntu, yani vo, e nge wange kase mwene e kiwayi kia Mfumu Mandala, yani vo, nkwenu mfwene. Imbaka kabake e lubanzi lwa tata Mandala, ndevo lwa nkulu Mandala, vene nke e nkumbu vo, e nge ikala Nkumba Ngudi. Wau ayendanga muna veta, kadi salu kia veta azingilanga, ele tungi vata dia ntete, dibokilwanga vo Mbanza a Kongo. E mama mambu mu toma lambula, se makala masonama, matangwa, mu ndinga za mpila mpila. Ndoloki kibeni kadi vo, e bikovola diaka mu tatamina kadi binanga. Edi adi di tuku dia muntu, awo mpangi zeto kuna nsi za Mputu. Eki o zunga nana aveneke nkumbu, Eden. Kuna nsi zau kakina ko ko, ka kwau ko mpe kwatuka muntu atete. Mpe yeto atu atete, ku zulu twakala muna mwanda. Tufulile muna ntoto a Ndele. No wamonanga ke, atu muma, mu ke watuka. Wose katwazeye ko, keti keuza ku Mputu keti kweyi. Neto mvimba, muna ntoto Nzambi mu katubaka. Ale, fudile mpepe, e mbuta zeto avangamene, i kaka Mandela, Mandala. Mandala, kuna yanda vo Mandela. Sia vo i zungi kiaki nzo ya ilumonanga. E ya nzo, e UNESCO mu kabake fwani-fwani kia wantu atete va ntete a nza. Vo Ndele ditoma semba lukambi, ena vo kitomene vo lwaka ko, lukembe diaka. Ingeta mama Samba, nda kwaku. Ingeta, ingeta, tutondele kikilu. Muna toma kutusasila, mama Tadidi, kinkulu kieto, mama Tadidi, yeto a Kongo. Wau, kwa yeto a Kongo. Vo tuvovele vo una tumwenene vo kinkulu kia Kongo kia ku Ngola. Wau, vo tuvovele kaka vo kinkulu kia Kongo, kia yeto ku Ngola. Bakongo bana bena vo ku Congo RDC, ku Congo Brazzaville, ku Gabão. Oyau diaka, ku Kongo dieto kwani kaka dia ku Ngola kubatuka vo weyi? Olenda osasila e nkangu utakutulanda. A Kongo, konso kuna muntu unanga ye nkumbu a Nkongo. Tuka ku zotsi tenge, kansi kwatula de yotsi yikwanga vo República Centro-Africana, a Kongo. Kuna Zambia, a Kongo. Kuna Guiné Equatorial, a Kongo. Kuna Nduala, evo Douala, Cameroun, a Kongo. Mu wazunga kia nsala, akikanga wa kwenu vo Afrika Sahariana, zunga kia nsala. A Kongo tunanga lutila tsi 80. Konda kwa tanga te muna nza. Minkangu miawonso mine mu nza, akulu awu muna Kongo mwatuka. Ye vata dia tete dia mwangane muna eyani ndele, lumbu, kiana, pfinda, nate wau, kina tukala vo elala tulala zilenda monika, tulenda ko lwaka, ikwenda tala. E vata diati kina vaike mune Kongo, ezi mune nzanza wa Mbanza Kongo. Kansi tu, Nzambi wafididingi, kayendelingi muna luzolo lwau ko. E Nkongo vwidi ngikani za ngwizani ye Nzambi, vava mavangu mapumbuluka makilu wakila ko, zatoma fieta kana beni. Kasungunu ako, e antu pe atete kangala mu nza. Avange nlungu, mio miayenda, atu ayendanga kuna nsi ya vinda, evo ye wabokila wan India, ye kuna nsi ya Amanikwa, evo Amerika, ana wonso na twateta yenda muna, kandi o mbuta muntu ikwangwa Christophe Colombo, ka Kongo avita ko. Tete africano ankaka landa, bonso atu enanga awa kikwangwa vo wantu, evo bantu, kansi tu, ka Kongo ko. Kadi kavovanga Kikongo ko. Mu diambu e kati kwa Nkongo, e Nkongo vwidi sinsu yole. Muna Nkongo nkumbu a nkoko. E ndio nzadi a mwanza. Bosi muna Nkongo si ya ntoto. Muna Nkongo ndinga ye nkumbu ya wantu. Kansi tu makanda utuma mengi tunanga. Owena amonikene kuna yanda tuka mo zunga yetu ya tsi Angola. Nanga akwene kuna ni ku Wambu, kuna ni ku meme, kwandi ku Bangu, tsi zawonso ni zozo, na tenkutu kuna Afrika ya Yanda, ye kuna ndambu za Tanganyika, ye vo Afrika de l'Est, Tanzania, tsina tsi zawonso, no? Akulu awu awonso ni mu Kongo avaika. Avena muntu wayenda ku tsi yankaka kona kavaika mu Kongo ko. Mena tusonika, se twatula, ye manaka. Muna teza kimvula antu amwangana muna nza, akatuka muna zunga yo yakala. Ye e Mbanza Kongo, e mbuta muntu ayenda dio solele dio vata, umbi tuvilakene fioti, e wo mongo, yani wakala Nkongo, watuka kuna ndimba wa zunga bokilanga kia Madimba. Bosi atombukanga, ele mone wo mongo, e Nzambi wakembe vava lutunga e vata dia ntete. I dina dibokilwanga vo Mbanza Kongo, i tuku dia tusansu, i tuku dia wutuka ye leloka, i ngiendelo za muntu, ye mwangana kwa muntu muna nza. Mbanza Kongo, vata dia ntete diatungame va nza. E pe yani Mbanza Kongo, na toma tala, e Nzambi kazietisa yo nto 12. Nto 12, konso nto yakala ye nsasa ya bundu. Mabundu mawutukwanga masambila Nzambi, mawutuka muna Mbanza Kongo, e mo masina. Mabundu 12, nto 12, makanda 12 ma wantu. Ena tutadidi muna nkanda minanga vo miakulu, owena baka kwa kasakane wau, mu sonika mienanga, ye vova kutu vo, e kati kwa awa wana bokilwanga vo ana Isayele, i makanda 12 ma Kongo matukidi, kadi Nzambi wavova vo, izolele, isolele. I wau wakwambakidile mambu akina vo mwivi nkwa ngolo, ali awa sonekene Israel. E mama, edo kiaki nkulu yetu, ena tutatamana kia ulunda, katusonekene kio, katuvovele kio ko. Kansi muna vovela ki diatete tutavava, Nkongo kakivisa. Kavandila vwena vwandu kiani. Wavovelenge ambuta vo konso muntu kavwandila muna mataku mandi. Nge tete Nkongo. Bosi sadise mio nkangu mia nza. Savo e kiaki isina tuki katulendi fwa ye ndinga Kikongo ko. Kansi bika twasisa yo bonso fwa kwa tekilo ye ana, ye tumvulu, ye tukaki-kaki. Ingeta, tutondele kikilu muna mvutu zaku, Papa Tunga. Tuta toma yangalala muna moko kiaki, moko kia mfunu kikilu kina, na zaya lusansu lweto lwa yeto Akongo. Kadi yeto Akongo tufwete zibula kikilu meso, mpasi vo twanwanina e kinkulu kieto, twanwanina mambu matadidi ma yeto Akongo. Tutondele kikilu muna toma kutusasila. E kiuvu kiankaka kina vo, weyi yeto Akongo tufwete vanga mpasi vo twavutula kikilu e kinkulu kieto va fulu? Kadi vo tutomene tala, una ovovele vo yeno ambuta, tufwete kutusasila o mambu mana luzayidi ma yeto Akongo, mpasi vo kadi o unu kiaki vo yeno ke luna diaka ko, yeto mpe twabaka, twabaka o mambu mamana yeno lutulongele, mpasi vo yeto mpe twavana kwa wana, i una kaka tukala kwendela. Wau, o yeto Akongo, e diambu monanga vo, o yeto Akongo ke tutoma nwaninanga kinkulu kieto. E ndinga eto ke tutoma yo tulanga vana fulu ko, mpasi vo ke ifwe ko. Weyi tufwete vanga mpasi vo muna nwanina e kinkulu kieto kia yeto Akongo? Mvovo kwa nge wina, papa. Vava yamokenanga ye mbuta za wantu bonso, aki mbuta muntu Pedro Vida, tata Sediangani Mbimbi, aki mbuta muntu alongi, aki tata Pedro Manuel Timóteo, aki tata José Kumenga, aki tata Mavwila Makama Ntambo, aki tata Ndo Nicolau Masaki, edi diambu avovanga. E va nza kavena ndinga za, ka bazaya ndinga yankaka ko, e mwana vo utukidi muna vumu kia ngudi, ki ndinga yatete akazilanga, yadidilanga, i Kikongo. E mwana mpe, e vo se kayatika vwanda, ye yavula, ayatikilanga kuna ta, ta, ta. E tata inanga muna Kikongo. E wa ye tunga, e diambu diatete tuvava zaya, mei mainanga ma nkobo. Tunanga mau yeto Akongo, e nkangu miankaka mia nza, nanga mau ko, kansi tumo matuka muna ngeye Nkongo, manata mayenda soba ziani. E diadi divita. Ye sasa diaka yazaya vo, e wantu kamonengi ko, ndenda kubakila nona yole. E vava una mona Francisco Alberto. Me kizeye ko Francisco watete nani kakala. Mwivi, ndoki, Alberto watete nani kakala. Kansi Tunga nzeye wo vo, e tunga i vanga, e tunga i ludika, e tunga i vatumuna, e tunga mutuka nge zola, ye konso diambu ditungwanga. Konso nkumbu a Nkongo ivwidi sasa. Ena tala nkumbu bonso Masamba. E Masamba. E Masamba. Ena toma tala muna Masamba. Ki mambu matalu mena mo. Ki diambu ditasisa dia talu. E tete vo kunanga ye ukasuwa, vo kunanga ye lau ko, kunanga ye moyo wa samba kwa Nzambi ko, ye sambanga ntangu zazonsono, se wakala va nza bonso e lunga evo mpepe uzunganga. E Masamba i zingila muna sambu. Ina zingila muna sambu. Si wakala ye ngwizani ya mbote ye Nzambi. Si wakala ye ngwizani ya mbote ya kwenda muna vata. Avo zeye samba. Ena muna mutale wa tatala muna nkumbu a Mpanzu. E Mpanzu, e Nzambi muna kanda dia kulu a Kongo, i umosi Nzambi kavane e umbangu, o e mbangu zawonso atunga nzo zimunika za masivi muna Ngipiti, mambu ma mpila mpila avanga ye nlungu miasaukila nsi zankaka, ena wenda, donc, wayuvula kete, enanga muna kanda dia kinlungu, donc, i aki Mpanzu o. Donc, ena we Tsaku, i mfumu a ntoto. Nana mindela nsonika kuna mwenene visi ya tete vo, sapie, sapie. Ka sapie, sapie ko, Tsaku a Tsaku. Donc, ena wa vo Nzinga, wazinga e Kongo ye mbamba. E ndioyo i vewe e lendo kia yala, ye tume mabundu. E nkumbu beni muna kati kwa nkumbi muna e tuku, ye luwutuku ye leloku lwa Nkongo. E mena masidi tete malandanga, e wau e matoko ye ndumba ye wana, kasunguna ko mena takutukila muna nsi za nkaka. E mama kazeye mo ko, o yeto tufwete lomba. Wavunga nge Nkongo, muntu wakele muna mwanda, e Nzambi kulumuni va nza fudidi, ntoto fudidi, yeto tuvutuka diaka, twalonga ko wana, muna ndinga ntete adidila, yo tudilanga, evo yo tuyavulilanga. Ye e nzo a malongi matete ma ndinga ya muntu, i yeno kia ngudi. Kwa konso muntu wayena e mayene ma ngudi a Nkongo, e ndinga Kikongo kalenda yo vova. E ndinga Kikongo kalenda yo vova. Kwa mulongo kayo enanga muna nsi za nkaka. Mono kuti alombele kala kwa nkwa nsi mosi wa Amerika wandombele, ke tulenda kututambule mu Ngola, bonso. Mavimpi maku ngwa nkazi Ndoandele da Silva, mavimpi tutondele. Ewe, tulenda tatamena. Ndolo kwaku. Ingeta. Nsi Amerika ovenge ndomba, keti tulenda kulufidisa alongi a nsi Amerika, eza lulonge Kikongo. Mama Ngwa Masamba. Wayeno akimandona lusidi vo twatoni nzenza eza tulonge e Kikongo, mulongwa kinanga muna nsi za nkaka, muna nzo za nkanda za tunda, muna kamba ya malongi abokelanga vo universidade. Mulongwa kinanga e Kikongo. Iwa muntu katuka kuna nsi ya Ngandalanda, eza kalonga ana yeto Kikongo. Kadi kala da kuniko. Ambuta sa tuloloka kuna yena. Kadi yeto Akongo, kia malu kala kifwanga. Alo. Mama. Alo. Ngwa Masamba, mukungu ngina. Mavimpi maku nsang'ame Maria Masamba, mavimpi mpe kuna kwa nkuluntu Ntunga. Tutondele, mavimpi maku mpe ngwa nkazi. Oyeto mpe tukayisi. Ako ngwa mbe? Vingila kifioti, vingila. Vova kwaku, vova kwaku. Ingeta, nsang'ame. Alo? Alo, vova, ngina kuwa. Ingeta, ngina kuwa. Mavimpi maku, mavimpi kuna kwa nkuluntu Ntunga. Muna kunlanda mbe. Ingeta. Tuna kulanda muna wete wawonsono. Ingeta, muna vova eziku, kiese kiayingi ngina kiau muna kuwa nkuluntu una keta vovela. Muna disongele kuvo muna lusansu lweto. E ntima dia mansi dio a kutunanga yakala va fulu vana ndambu a kumpati yatoma kala kikilu, yatoma baka kikilu lusansu luna kikilu lweto Akongo, kilu mu kiese ngina kiau. Kansi wau, e mambu mena vo yeto Akongo, e mambu mayingi mayiza vilulwa kwa mindele. Kadi tusidi wau twavila fioti twina. Oyeto kutunanga tuna sa kala kuvo e findambu a Kikongo tuna fiau, kansi tandu kiaki, ndonga ya wana kikilu bena Akongo beta vilakana e Kikongo yo lusansu lweto. Kansi muna landa nkuluntu ngita kwa mina muna ko lusansu kikilu tomene za kikilu yeto Akongo. Wau, e kiuvu kiame kiantete i kiau kaki. Wau mama mawonso tuvova aweyi kadi, oyeto mindele bivanga ko, oyeto ketusoneka, kansi muna landa muna lusansu lweto ta kutu opeso wau mu kiaki. Tuna vova ko mambu masikila kikilu ma yeto Akongo, tuna sa kala ko, onko waka wilu kikilu vo, o lusansu lwandi, ofwete kala ko, una kikilu yo kimuntu, kikilu muna nkati kaya. Wa nkuluntu, aweyi mambu mawonso masonama kala muna nkanda vo muna vova kwani mpila yayi? Kadi muna kuwa kikilu mu kiese kikilu ngina, kansi nanga vutu yuvula mpe dia ko nkanda mpasi twatanganga mo diaka. Nanga malenda sa kala ku vo masidi muna ntu mpe tutavana mpe kwa wana e inja nengana. Kadi oyeto ko nga tusidi wa mambu mayingi mundele kayiza vilula. Muna vova kaka vo e nkumbu ya Zaire. E Zaire, e nkumbu yoyo yasala ka Zaire, kansi muna landa e ziku nanga nkutu tuzeye e nkumbu ya Zaire akwe yatuka. I kiuvu kiame nkele kiau, ntondele. Ingeta, tutondele kikilu, mbuta André. Tata Tunga se kavutula e kiuvu kiaku. O tulanda mu wa musinga eto, tata Tunga se kavutula e kiuvu kiaku. Mvovo kwa nge wina, tata Tunga. E diambu mvovelenge kala mu sa ke, oyeto Nkongo Nzambi watubakila e tezo mu mambu matatu. E Nkongo ndinga, e Kongo nsi, e Nkongo muntu, e Nkongo, e Kongo nzadi, e Kongo nsi. Kansi, wau, e lolo lusansu lwawonso lwakutukama ngala savo, e nani, e mbuta muntu na mbwa, Diogo Cão. Ena kayiza, yuvu dikete ndionza dikumani, mena mawonso ma luvunu. Oya wantu ngindu ayiza zau, za mona yevo solola kanda dia wantu diavila kuna nsi a Kana. Bokilwa muna lumbu kia unu vo Israel. Vava bula e nzo a Nzambi ya Jerusalém, muna mvu 70 ya tandu kieto, kuna nima ngutukilu a Yesu. Wadi ni kanda vila, kazaya ndambu diayenda ko. I vava kwiza vavi, amwene dio kanda, alweke, vava mwene yuvu de atu atele vo, yayi, e ndio nzadi Kongo, awa mwene e mbuta muntu na mbwa, yevo Diogo Cão. Mwene vo, e awantu twamwene. E ndio nkoko i nzadi a Kongo. Nzadi a Kongo. Meme kutu ndio mbuta wavaikidi kuna simu, wavene nkumbu a Zaire. E yani dia ndio mbuta Diogo Cão kakala kimpumbulu. Kadi e mbuta za Kongo akikadila muna yina nsi kayadi dingi. E yetu katufwene yika mba Zaire ko, yika mba Zaire ko, ne yeto nzadi. E nzadi, kutu nzadi ya mwanza. E nza, e ntoto wawonsono kavanga Nzambi, e ndio i nzadi wantete wavitidi. Muna mwayilanga mbuta zeto, vava ayenda tunga Ngipiti, Tumpa, yevo Katumpa, nsi yabokilwanga unu vo Etiopia, e ndio nzadi yayela tombodingi, nzadi ya mwanza, ka Zaire ko. E mena mawonso Ne Mputu Lunkandi kakala nsoki, mama mosi ma nsoki, mena kamwene ngu vena tuna mu kamo, awantu kwa yele vusi atumwesa mpasi. Me watwa visa wo. E diantete i mona dina mvovele kala muna nkumbu a ngwa masamba. Ena tutatamene samba. Kadi kiwidi kanda dia Asingola ko. Vava yetu akala muna vita, muna mvu wa 1961. Kanda dia wantu asambilanga mpasi vo Nzambi katuvana e nsi eto yabaka e kimpwanza, i nge Nkongo kaka. E mo makanda mawonso luzeye kikwatanga nkumbu ko. Kazaya wo nkutu ko ke yeto, Mputu Lunkandi twanwene yandi twabaka e kimpwanza. E kio twanwene ni ka kiantete ko. E mu pate twalongele kimpwanza, yevo muna mvu wa 1921, i mbuta muntu nani Kimbangu, Simoni Kimbangu. Ye mpe yani bika wantete kaude, aki mbuta muntu Tulante Buta, yevo Tulante Buta, aki mbuta muntu Nanza wa Mbakala, Mbianda Ngunga, anwana yo muna mvu wa 1911 nate 18. E mama kimpwanza nge kaka zeye mo, kansi nate ye wau, nga e yo na, e dio bonso yetu tunamikwa zindu dia nzima. Mu Nzaka kavwa Zairense, Zairense atuvangila mpasi. Kinga utumbikwa wau zinanga. I dina mbo twavutuka diaka samba. Twavutuka diaka samba una wu nangikuma ngwa masamba. E Nzambi wakakutuwa. Awe tuvwanisile lusansu lwetu. Awe tuvwanisile kinkulu kieto. Awe tuvwanisile e ngiendelo zeto. Kadi zau i zatunga e nza, e zulu, i zatunga e nza, vava e Nzambi katukatudi muna nitu ya kimwanda. Kansi katuna ye diambu ko muna kutuka kweto lelo ka, kunanga i nkumbu a Zaire não. Dosa vo se zindu kwani atukusa, zindu dia nzima. Ingeta, tutondele kikilu, tutondele muna vana e mvutu, nanga Mbuta Ndwandele konso vana kena olende e mvutu zani, nanga obakidi, otomene yangalala mpe muna mvutu mvene. I dina vo tuna kaka vava mwa mu moko kieto vo ngikakani a Kongo ya, ngikakani a kinkulu kia Kongo oku Ngola. Mambu tutavovela vava, i dina vo una uvovelenge vo yeto a Kongo tusongesenanga e kinkulu kieto mu mambu matatu, vena nkumbu, ntoto, ye diambu dimosi diaka kutovovelenge, kansi di mbidi dio wau, kansi wau o kikilu, wau nkumbu, yeto a Kongo, muna nkumbu kwani kaka kwazibudi kwa kunwa ko, kansi muna nkumbu, ntoto ye ndinga, wawowo, kansi kwazibudi kwa kutu nwa ko, muna nkumbu kwani kaka, vo ba muntu kwani kaka obakidi e buku diaku, oyantikidi kala o tanga, kamwene Maria Masamba, obakisi kwani kala vo ndioyo mwana Nkongo. Wau kwa yeto a Kongo, kwa yeto ngudi za unu ye mase ma unu, katuzolele diaka vana wana nkumbu za yeto a Kongo. E nkumbu zozo nkumbu za mbi. Ke nkumbu za mbote ko, ke zina za mbote ko, e nkumbu za kindoki zozo. Wau, nkia longi ofete kutuvana, yo vana yo. E diambu tuvova vo. Konso tanga muntu. Ya, alo? Alo? Ya, alo. Diambote kino, Mbuta Tunga, ovo nkulu Ntunga, yo Nengwa Masamba. Ingeta, tutonde. Omono, kisidi e kiuvu ko ekuma Mbuta Tunga, o mambu kena vovanga mu nzila kikilu kena. Kansi koma kaka nzolele kwiza kudikoma o mu moko. E diambu kaka yadi kwiza budila ovo gwandile nsonso, dina vo dia ndinga eto, ekuma o yeto nkangu a Kongo tuna zingilanga. Kizeye ko ovo ina toma wakakana. Ingeta, tuta toma ku. Diambu o yeto vana tuna vililanga ndinga eto. Feti vovanga e ndinga eto, twayambula e ndinga za kinzenza, ekuma o yeto twa Kongo, ndinga eto Kikongo. Edi dia nzole diaka Mbuta Tunga mpe vovele dio kala, nkumbu zeto. Nze una Mbuta Tunga kavovele vo o Francisco antete kanzeye ko, o Alberto mpe dia ntete kanzeye ko, kansi Tunga tuzeye dina disongele. Tufwete baka e fu kia vana o mwana kwe nkumbu ya diambu dino zaidi e nsasa weyi disongele. Ya nzolele mpe diaka kwiza sasila o nkangu a Kongo, diambu diambote mpe diaka o Mbuta Tunga kavovele, dia Mpanzu yo Nzinga yo Nsaku, e diadi diambu diadi tuvovelanga vo makuku matatu malamba e Kongo. Ni izi lomba mpe kwa kweto vo tuvange ngolo, twasadila nkangu eto a Kongo. E diambu dia ndinga, nkumbu zeto ke tulendi dio ko yambula, kuma e diadi didisa dinwani twanga. Ekuma yeto twavila. Vo tuvidisa kaka e ndinga eto, tuvidisa e nkumbu zeto, yeto nkangu tuvidi. Ntondele. Ingeta, tutondele kikilu, Mbuta Mayingi, muna kwiza koma diaka e diambu vana ntandu a mambu mama tutamokena kako vava, diambote kikilu, tutondele muna mpova zaku. Una kadi nkele vovanga vo kwa Papa Tunga, nkia longi fwete vana kwa yeto ngudi za unu kiaki, yo mase ma unu kiaki, tuzolele kaka o vana wana nkumbu za mindele? E diambu dia ntete. Kuzodiko. Alo? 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 Diambu dia ntete difwene kwa muntu. Papa Tunga, vingila ntete ya twamokena ntete o muntu utabokela. Alo? Alo? Ingeta, tutakugwa. Nsinga ke una kikilu wambote ko, mpangi utakutubokela. Bokela diaka mpasi vo twatoma mokena yaku, e nsinga uzengele. Vovo kwa nge una, Papa Tunga. Diambu dilutidi kwa konso muntu unanga ye ana, konso Nkongo unanga ye ana, yevo muna nzo kalakala lwau levo lwatatu. Kana nkutu e nkazaku nzenza, yevo ye ana nzenza zazinga au. Ndakambingi. Alo? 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 Ingeta, alo, tutakugwa, kiambote kiaku. Kiambote kieno yeno awonso, ngiangalele, Mama Maria Nkenge otuka kumbana e nimero yoyo. Ngina nukulanda muna programa kansi bosi kaka yatule e nimero eno mu telefone ame. E nkumbu ame mono, Ntimu Nsende. I mwisi Mbanza Kongo, ngiangalele muna landa owu wa salu nutasala. Ingeta. Okuswisa ngine, okuswisa ngine. Ingeta. Wau, vo lumene programa singa kumbokela, parce que mono mpe centre yayuwidi kuna Mbanza Kongo, ku diambu dia longoka yo soneka e gramática ya Kikongo. Kachele iso ke miamene ko. Eyi, katwamene ko, twakinu ntete ye ntangwa kansi se tukwenda nkutu ku mfokolelo. Oui, kansi ole natule nani, video ya numone. Kalunga. Muna programme. Vo zolele mokena yeto, vo tumene, bokela diaka momu nsinga obokele mpasi vo twatoma kubika e lumbu, wiza wamokena yo mono. Ke diambu. Sia bo. Ingeta vo tufokwele utubokela. Tezo dia kwa minute no isidi. Wola imosi tumokenanga. Ke diambu ko, sia bokela, sia bokela. Ingeta, ovava vo tumene kaka, nanga minutu 20 masala, vo tumanisi utubokela kaka. Ke diambu ko, sia nubokela. Ingeta, tufiaukidi kikilu. Ingeta. Ingeta tata Tunga, mvovo kwa nge diaka wina. Ususumune zaivu. Ki diambu tukele mokenanga kuma kia? Tukele vovela mambu matadidi vo e nkumbu zeto, ngudi za unu, mase ma unu, ke bezolanga diaka vana wana nkumbu zeto za yeto Akongo ko. Za kuma kaka zaonso, ngiantikila ate kuna mfokolelo, nkumbu za mindele kutu kaka. Bon, ambuta zeto muna lusansu lwatusila, diambu dimosi yatukamba vo, e konda kwa kizaya, i lufwa lwa ntete. E diambu diankaka, ku kizeye ko lufwa lwa ntete, e dilende dia kuna nima vo, nkwa e ndiona ka kizeye ko, ka nswaswani ko ye nkwa yindu ye nkwa nkonga. E nkwa nkonga kalenda kizaya vo kina ye mvwatu ko. Kansi vo nkwa yindu ka kizayanga ko. E kiaki i se fulu tunanga yeto Akongo. Mu diodio ka dia lusadisu ko kwa Nkongo mu konda zaya kana nkumbu ya vata diaku, mavata menanga mau, muna ndambu ya vata diaku, nkumbu ya kanda diaku, kise kiaku, kinkayi kiaku, zaya kana nkutu akuluntu tatu kaka muna Kongo. Makanda 12, mana Nzambi kavanga mavita va nza, mwatuka makanda mawonsono. Ka dia lusadisu ko. Ena ka luzeye ko, lutusonekena ndinga yeto kuna masonekeno ma Ngikani a Kinkulu kia Kongo. Tuna ye nkanda misisidi mbuta zozo, na aki tata Emmanuel Kunzika, aki tata Ndombele Tadi, aki tata José Kumenda, Ndongo, ye aki tata Manuel da Costa, asonekene ngana ye nona, mambu mamengi masonamene, ka twaniemenete ko kadi kukonda kwa ndenda. Kansi utu e lusansu tuna lwau. Ka mbote ko mu zinganga wakonda zaya mambu matatu ema. Kwa konso muntu e kamanga mu kwa ana, ye wantu ena muna nzo. Nki vata watukila, nki ndinga luvovanga, nki ndambu ya ntoto yina Nzambi kasesa kwa akulu aku. Vata, ndinga, ye ntoto. E yayi ina ikondolo kwa nge muntu, kitukidi kwaku se muntu kaka. Savo, e diadi, ana ka tuzolele ko, diena sila ngolo, evo e zunga kieto kia Afrika baka kio. Kadi mavata meto nkutu ka tuzeye mo ko. Diena mu vondela, muna nsoki wawonsono. Yedi diankaka ngina sisa vo, ndinga bonso Kingala, Swahili, ye ndinga zankaka nkaka, zibokilwanga ma créole. Bonso Kikongo kia Monokutuba. Donc, e ndinga yavita va nza, e Nzambi kavangile muntu, i Kikongo. Bosi tutula e ndinga za makanda mankaka, zina vaika zau muna ndele. E dia diambu, nwana tufwete dio nwanina. Nwana tufwete dio nwanina, kansi nge muntu fwete yantika kadi nge tuzeye sasa. Ena vilakana, dituninanga ye telu ya talu, utubokidi. Se twakudikila mina ka tulendi vova mu fintangu-ntangu ko. E mama ko konso muntu mwana tata kazaka fwete mo zaya. E kansi twana atumulilanga muna tata, tata. Kadi e sikola, e vunzwa nkanda ya konso ndinga, mayena ngudi. Konso ndinga wa ime mayena mangudi a Nkongo, e Kikongo ka muna kio mpasi ko mu vova kio. Mbuta za wantu bonso, aki tata Ki-Zerbo, aki tata Anta Diop, aki tata Georges Balandier, aki mbuta muntu Jan Vansina, aki mbuta muntu Raphaël, aki mbuta muntu ayingi. Asoneka mu kuma kia Akongo. Kansi utu, e moze inge unanga kuna nto. Kuna nto ya nani, bonso wavwele kwandi UNESCO vo, e zunga kia Afrika nani kia nsala yanda, muna Mbanza Kongo, i lufulu, yovo i nkata ya lusansu lwa nza. Ka luvunu ko. Ka luvunu ko. E mama, ena ka tutanini mo ko. E au masonekanga bonso aki tata Elikia M'Bokolo, Ki-Zerbo, Georges Balandier, ayingi, ayingi, ayingi kaka. Aki tata Théophile Obenga. Au, alongokele muna minkanda miasoneka diaka mpangi e mindele. Kansi mo mena kuna vata diaku, makunto. Bonso mamena vovi ya lumbu, mbuta muntu kala lwa tuna. Nanga kalenda kala nsi zunga kia nani kia koko Kongo dia Kati, teme kuna Kongo dia nani, dia Luba. Ena ntangu ya mambuta vavo, e lusansu, yevo nganga za zayi, enanga muna mavata meto, kafwana neke mbuta muntu Albert Einstein. Ye mama toma sansu la nleke, melo ntengeye. Ena tutomene mo tala, e ya nza, e wakina vo, e yambu tadi tuvitela, vova diambu dimosi ko, ena vila vutuka vena mpambu. E mpambu Mbanza Kongo. Ento, yani lufulu lwa nza lwawonsono lwa nsala ndimba. E madimba, e madimba makuna simu, RDC nduku, e madimba yeto tuna mau. E madimba, ngeye mono tuvwidi mo. E ndimba, dimba, Kongo na kuna dimba ko, kuvonda ko. E ndimba mu tuka e mbongo ya mbote. E ndimba kulendi tomboka mongo ko, même kutu mbizi zozo zina vo za mfunu, mpakasa, nzamba, mu ndimba ntete toma dilanga, bosi kwenda tomboka. Lusansu lwawonso lwa nza kwa ngeye kwa mono lunanga. I wau mamambu ka tutoma mo longanga i visikisa kwa ana ko. Yambula ana mu azaya ni ka yuvula mu konso kavama. E ngwa eto, sikamene, lukolele, awe mavimpi. E sangu luwidi, e vata dinanga mavimpi, e ya lumbu we kaka. E kuna nsi tatuka we, muna zunga ya nkaka. Kadi kavena muntu ko olenda vova bonso tuwanga, ankaka tuvova ko, mono ko ndimba yigikila ko. Ankaka muna ndinga ya Putulu nkanso, kansi ko ndimba. Ena luwa kuna mavata mena kuna Warne, Menga, Mavinga, Kahama, do, au mpe muna Kongo kwau. Ena wenda kuna manengo so mwene nkoko sauka kunsi, kunsi. Donc, ena sauka kaka nkoko vilani. Mwana nkazi aula fumine Kongo, wa ntinu ntete a Kongo avaikidi mo, ayenda vava ntoto miau, kadi katatamina kala kavena ngudi a nkazi ko. E sinsu ayenda kiau, wa ntete nakalota, nakamona e kongolo nwini muna nzadi, muna nkoko keti Tshikapa, keti kinkoko, yani vo munu wambwene e kongolo, ndweke. Lina kikilwanga vo dio Lunda. Ntoto angani, e mfumu au, Kongolo. Diwilanga Kongolo. Wankaka katamona diaka ntoto ko, se nzadi kaka wa nani, mbuka lunga, aya mpe muroko wakina e zulu dibwidi, ndweke. Dituwilanga vo, Bazulu. I ma sul-africano. Sabu mama wonsono, e yeto tusansu twawonso tuwanga tusonekena. E mankaka, a ludi yawonsono kwa mbuta zeto atukamba. Konso izolele tanga lusansu lwasoneka diaka mbuta mosi inanga nsi Allemagne, Leo Frobenius. Se kamona vo, e mambu maze ya Kongo, ye lusansu lunakalanga lwau, ngalemi e akweni atuvane ntangu. E twalonga, e nsi nga mpila nkaka ina. Me a mu kingolo abakila mo, yo wantu akele ngangu anete ne mpovele kala anata mu zunga ya mpila mpila. E nsi dika inanga mavimpi ko. E wau kia tavava vutuka diaka kwa yeto. Nanga vo kwa yeno lunanga mu nsi zozo lwawidi kala vo, e mbuta muntu Macron wavovele diambu dimosi ko. Au kasidi diaka ye lendo kia yala ko. Kina abaka muna 1884. Vava vangi e lukutakanu ya Berlin. Kasidi diaka ko. Wata mingi nzambi ze nanga zau. Atumani saita wonso twafwa, bosi aweza wane ntoto akatu. Kansi na tu vutuka muna kinkulu kieto. E diadi Nzambi kakwavana lutangu ko. Tukutulonga tunga wa samba. Muna ndiona nkete masamba, tutatamine samba. E Nzambi e yeto, directement katuwanga. E Nzambi ze kutuwa. E kimpwanza kia Ngola twalomba yo, kibakamene. Kanele vo kiatekama. Ena tulomba diaka, sikila kwandi kisikila. Ingeta, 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 tufiaukidi kikilu, tutondele muna mpova zaku, muna mawonsono ovovele ovava kikilu. Ngiangalele, mayingi kikilu ndongokele mu lumbu kia unu, mayingi mpe kiazaidingi mo ko, unu kiaki ndongokele. Mvutwidi kikilu e funda dia matondo. E ntangu eto ifokokele kwandi, yavana o mvovo a nsuka, mpasi vo twafokola e moko kieto, ye vana e mbote kwa wantu batulende, ye makanda maku, mpasi vo twafokola kweto. E mvovo kwa nge wina, tata Tunga. Diambu dia nsuka tulenda vova, eto twakwa nsambu, kadi na tulweke mu ya lumbu. Kansi Nzambi sika luta yangalala, yakulu eto ayenda, avo e ya ndinga, ka isadila kaka kwa yeto ko, kansi e ana ya tekelo, ye tumvulu, alenda yo vova, pe twakune kimuntu kieto, muna ntoto mieto mia sisa kulu. Se bidi kia mvu. Eto tulenda vo muna ndinga mindele vo, milhares de anos. Mia mvu. E nge Nkongo se una ye ya ndinga. Eza nkaka ndinga za mazono. Zina za kinkulu za vila, ne latin. Zavwa vila. E wau ngeye mono mu nkanu tunanga. Tondele kibeni. Ingeta, ingeta, tufiaukidi, mvutu idi kikilu funda dia matondo kwa ngeye papa Ntunga, utambudidi kuza mokena yo mono mwana aku, ye nkangu awonsono utulende, idina vo, tufiaukidi kikilu, mfiaukidi mpe kwayingi kwa tata Mpanzu wampana e fulu kiaki mpasi vo ngiza mokenenanga mwamu ndinga ya Kikongo, ye ndonga awonsono ikutulandanga, mfiaukidi kwayingi, Mfumu Nzambi kakala okuntwala mama wonsono tuvanganga, ye tuvanga mwamu lumingu lwa lutuyantikidi. Vo Nzambi kutuvana diaka lendo, kutuvana diaka e ngolo, yo vimpi wanunga, bosi tukwiza diaka muna kia lumingu kita kwiza, tuza mokenena kaka mwamu ndinga eto ya Kikongo, na ntoma zolanga ovovela vo kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. E Kikongo i ndinga ame, ndinga kikilu ntoma zolanga ovovela, imonekanga vo nga se idumbelele kansi e Kikongo, diata ntoma kio diatanga, e ndinga kikilu ntoma zolanga otoma mokenena. Idina vo yeno wana ndumba, wana matoko, ngudi, ye mase, lulongoka e ndinga Kikongo, lulonganga mpe wana, o yeno luzaidi ovova ke lumoni nsoni ko, lutoma vovanga kikilu e ndinga eto a Kikongo, ndinga mbote, ndinga mazulu, i ndinga kikilu Nzambi kiongole, i ndinga Nzambi kavangile nza. Mono kiazayanga oko, a unu kikilu ntomene baka diaka kikilu e ngolo zatoma kuza sadila kikilu e salu mwamu ndinga eto ya Kikongo. Idina vo tufokwele kweto, vo Nzambi ozola o, bosi tukwiza diaka. Kansi o tata Ntunga, unu lumbu kia ntete kamokene yo mono kansi ke lumbu kia nsuka ko. Kwiza diaka kesinga kwiza, keza kutudika diaka madia mambote, unu kikilu ntomene dia, ntomene yukuta, madia ma mfunu kikilu ntomene dia mu lumbu kia unu, moko kia mbote kikilu kikele, idina vo, yoyo, bosi tukwiza diaka, muna lumingu luta kwiza. Yoyo. E kietu kietu, yangani, yangani. Ka wau ko, i wau. Bongele meso, mwene. Esi budi matu, uwidi, i konzo dieno. Eno luvovanga vo Kongo dia fwa. Eno luvovanga vo Kongo dia fwa. Biza tala kwenwe. Eyala kulu biza tala kwenwe. Ekulu mbimbi kansi Kongo dia tungwa. Eno luvovanga vo Kongo dia fwa. Eno luvovanga vo Kongo dia fwa. Biza tala kwenwe. Eyala kulu biza tala Kwenwe, e kulumimbi kansi Kongo dia Tumba.